Абаза Къральыгӏва театр анхагӏвчва йцӏыхъвахауата йдыргылыз аспектакль «Гващагъагъ» хӏреспублика апшгӏвчва йддырбара акӏвымкӏвагьи Адыгей йакӏвшаз йхпахауа адыге-абхаз театрква рфестивальгьи йыргатӏ. Аспектакль «Гващагъагъ» Къарча-Черкес Республикала уагӏа гӏвгӏвы Щибзыхъва Лариса лгӏвырала йдыргылтӏ. Амакъым йара ари аспектакль ахъаз Чквту Володя йалайцӏатӏ, адекорацияква Мыква Назир дрыдынхалтӏ. Ауи зымгӏва актерква ргӏахъвмаррагьи алахта аспектакль швабыж йарпшдзатӏ. Атеатр аунашвахъцӏагӏв Кӏам Аминат йшылхӏвауала, афестиваль йыргушта ари аспектакль згӏалырхыз йашвхӏаусыгӏву араъа абазаква уагӏа пшдзата йнархъата йъагӏарбу акӏвпӏ. Хӏъацаз швабыж бзита хӏдрейгватӏ. Ауи йгьызным, йшсхӏваз апшта, йхынхитӏ. Швабыжта хъгӏата йгӏахӏпшӏалтӏ, республика хъада йпны угӏалагата, Министерство культурыгьи ртеатрквагьи швабыжта хӏцӏыхъва чвгьата йтагылан. Рсценагьи бзипӏ, хӏчӏви гӏаквухырквын. Синхронный переводгьи нхитӏ, ауи са швабыжта сахъгвыргӏвун, бзихушма, йгьымбзихушма, уа йгӏаргвынгӏвуашма. Ауила сылзыразпӏ Лариса, швабыжта бзита йылчпатӏ, урышвла йаталкӏтӏ. Ари афестиваль апны хӏтеатр йызнымкӏва абызшви ауагӏахъа хабзакви рхчари ртшауацӏнарыхри азынхауа ахъаз диплом гӏарквнадыргитӏ. Ауи йгӏанарцӏабыргитӏ атеатр рынхара магӏныта йаму. Швабыжта йыргвапхатӏ аспектакль. Йшырхӏвазла, хӏтеатр мгӏва тамам йхвнагылапӏ. Актерква бзита йгӏахъвмаритӏхӏвагьи щта зджьарагьи ауат хальатӏ рылухуашта йаъапӏ. Йауаухӏварквын зымгӏва гьапхьахьам, зымгӏва режиссер бзи дгьрыцнымхастӏ. Ауаса ргвы хътӏыщала, ргӏахъвмарщала ауат йырбатӏ заджвгьи йтеатр йшапшым хӏтеатр. Апхъа фестивальква гӏарыквухырквын йырхӏватӏ ари аспектакль рыцӏа агалагьи йшагъьыз. Ауи апш щта хӏыквта хӏынхузтын, атеатр рыцӏа-рыцӏа амч шдухуш, ауатква рбзираквагьи гӏахӏархӏвын хӏгӏауырщтхтӏ. Сынчӏва ргӏатгараква йгӏарылахӏатӏ асценография бзидздза ахъаз йгӏарквнадыргаз ахча сугӏа. Ари анархарала хӏабаза театр заджвыкӏ акӏвпӏ кӏара гӏазыртыз. Арат агӏатгараква ажваламкӏва агвып йдыргвышхвитӏ, рынхара рыцӏагьи йагъьачӏваныс, аспектакль шӏыцква йрыдынхалныс. Ужвы абызшви ауагӏахъа хабзакви рхчари азынхауа ахъаз диплом гӏатызгаз аспектакль «Гващагъагъ» швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Чӏвыуа быжьквакӏ гӏагатӏ. Ачӏви щта ари кыт йту хабарта? Табис зны, уасахча тыпкӏ назбитӏ. Заджв дыквта ацзбара йкӏвыршуа ачвкъьара. Закӏы тамам. Ари акыт джьабитӏ. Швдзыргӏвыстӏ. Йдупӏ ачӏвыуа быжьква дара. Абзир учӏвыз, хӏаща. Шваргьи швбзагӏвыпӏ. Йахӏдзыргӏва. Йапхькъьаду тынчра щымтадзата? Акыт рчӏвыуабжьы гӏасгвыннаргӏвитӏ ара, айщчва, закӏы йгврызгадзата. Щта, айщчва, щта. Йакӏвамыз ншатӏ. Фырхъацӏа Бибарчыгъ дгӏарщитӏ айщчва йгӏаквымызквын агващажвыгӏвчва йалаз Жауарьашта. Йахӏцы йакӏхӏыршатӏ аквра. Хӏымчӏва хӏымгылуа хӏшащталуа щахахра. Йшахабзу апш нагӏдасырквын апсра. Йахӏгвыгъапӏ айсыгӏв гвып дзыла акӏвдыр хӏтачӏвахра. Уахьчӏва щыбжьандза дыларгуштӏ апсы. Йахъаз чӏапщапӏ ари ашта, Шып Хӏаджьарат. Мачӏкӏ хӏхъа хӏпсыпта хӏнай баджаназы. Афырт хӏырхьапӏапӏ. Тынчра гӏадахратла. Сара спхьарцасыгӏвпӏ. Гвалтӏзапӏ апхьарца. Йсзалда ауи сынцӏра йгӏасмайжьа сынбжьагӏвта. Хӏпсы мачӏкӏ йахӏщапӏ. Бибардргӏа хӏырца. Уайсгӏвыпӏ, утшыжвыгӏв. Са снамгӏвайсуаш швъагӏвта. Най, саща. Ауахъчӏва йахӏбитӏ. Щахысра бара йцӏыхъватшара. Ауагӏа зджьаумщуш, йа ащхъаква джьабитӏ. Абар йгӏархъата гвадапшпӏ алащцара. Ай, Гьамуд, Гьамуд, йсабиквагьи айдзапӏ. Ймачӏкващапӏ раба зыпыркъьаз нцӏра. Ахӏбачкӏвын дпшдзапӏ, ауаса айцӏба дпшдзадзапӏ. Ауи тайцӏахьа йачӏву арат. Йхӏа йара хъазла йхчпушыз ауатыкв, уатагагвыжь йахтифыру сара саба. Уа уызгвы айхсыз хъама шатдырцан, азыргӏвара ймауан швыбныла. Уквдыру дызхӏвазгьи, уквдыр мыжда квицӏан. Йагвхъамызкӏва ймаухра дацӏула. Анцӏа йзимхӏвайа чкӏвынта сайшарныс. Щырын, уагӏа уызщыз. Йа саси Щырын. Ари айварауа. Уахъчӏва сара цӏасква хъвызгатӏ. Счӏвыуа унай слырцӏута пхӏвыспачкӏвын быжь хъцӏала. Ари саби дызгуш сара къажа сагатӏ. Гвыбзыгъара гьузу швымгъыз квшгӏацала. Швымгъыз саби. Гвыбзыгъа Аминат. Аминат асра хъацӏара йагьуса. Йхъасцӏитӏ сара йшйауаш йых джьанат. Йджьасщитӏ ужвыгьи зны абаза пхӏвыса. Йгьджьасщарым йыгъныта йгӏасуагъ. Сабикӏ кӏважва длырчӏвыуата йызбахьада? Ауи сара йлыхьсцӏитӏ Гващагъагъ. Дзырчӏвыуаз акӏважва, йспхьадзитӏ йнымшас лчпата. Швара йшыжвдыруа апш зымгӏва акӏвшатӏ, йхъчӏватӏ тгӏачвакӏ, анцӏра йгӏагылугьи гылапӏ. Марыхв апны датша агагьи ншатӏ. Зымгӏва схӏваныс ацӏыхъвагьи сгьтагылам. Хьыз чӏыда зхьсцӏаз лпхыцӏа швсырбара, ауи акӏвпӏ сара сызщту мурад хъадата. Щта Аминат дтагылтӏ лпхӏвыспа дара. Лнапӏы хьгӏацкӏлитӏ, ашва луыситӏ пшдзата. Йгьылмачӏым щтауыгӏв, рейша дамаркӏитӏ, йквы ъаджи дагагӏвауитӏ даргушта. Ауаса Аминат лгвы йту цӏалкӏитӏ. Заджвы дгьгӏарылцӏум хӏпхӏвыспа лгвы днадзушта. Ауи лхабарква надзахьатӏ хъара, гъвра зхъам атшы йагӏвыза йакӏвшитӏ ажва. Йшӏгъвышвпӏ, йцӏарапӏ апхӏвыспа лашӏарпшра. Шӏакӏ йтыцӏуа, шӏашвкӏ йталуа йбзазитӏ лашва. Йнадзитӏ луысква акъарчаква рпны. Йалыхалацӏитӏ ахӏчва Кърым-Шамхалква. Йара дгӏабанда ауи пхӏвыспа зны. Дхӏгвапхата хӏа хӏшымчӏвахрыз дгӏахъхӏымкъьалкӏва. Йырхӏван йырчпатӏ. Йгӏайтӏ ауат Марыхв. Апхӏвыспа йырхъылцитӏ лхабарква гӏванла. Дырхӏвейтӏ, йгӏадырбитӏ йнымшасыз рыхв. Ауаса йгылтӏ Бибардргӏа ганла. Йа хӏуысым, хӏгьащтам, – рхӏвитӏ. Йгӏадыритӏ хӏуыс. Хӏара дгьхӏтиуашым хӏтпхӏа хъазымлыквла. Йаргьи дахӏызтын йквнагу апхӏвыс Къарча хӏткъвым дгӏарылиххргӏатӏ хӏыгвла. Йгьырцӏасым ахӏчва хӏвара щарда. Йгылхтӏ ауат йымчважвахуата чӏыда. Ауаса рычкӏвын йгьйымахым хъварта. Къаншауби дыквитӏ: Сара дыгьсымам лыда. Бакӏвыра! Бакӏвыра! Бакӏвыра, пшыз, хӏлаква чвгьадзата йшшитӏ. Йгьхъасцӏарма ауи ахъаз гӏвацата? Ауатква лъухьа дгыла дгӏапшитӏ. Алакӏ йачву йгӏацӏбугьи дымнащитӏзата. Ауи асхъан бца, бара алаща бкӏы, амшв шубдырдзахыз бзидздзата. Сара ауи йзыгӏджвылызгуш зджьакӏы, йырхӏвитӏ ауат йрыту апсабадзата. Ачӏвыйа афакъыра бзизынхаз? Щта, щарда дуквакӏ алдгӏитӏ бпсапа. Кӏвакӏвра, бнай! Йбуа бызгыланхаз? Ауи закӏыла йыхъвушыз тынхаба. Кӏвакӏвра, схъа закӏытагьи йгьазцум. Схъацкӏы сцара, ачӏвыйа йбчвыдзаз бтынчра? Ауи акӏылхыгӏв дкӏылхыгӏвта йгьхъасцӏум. Йгӏарыцӏкъьитӏ йгӏвылакӏ йхъацӏара, йбынджьра. Сау бол, йхӏван йгӏащтӏихтӏ йкӏашваз ачашв. Йгьхъасцӏарым акӏылхра уыдачӏвыта. Дзачӏвызлакӏгьи ауи дазгӏайын хӏгвашв, йаргьи дгьымгӏващитӏ, дцахтӏ йаркӏвмакъчвыта. Ацахва шакӏвпӏ са йгӏасгвнымгӏвуа. Дгьхӏыбызшвам. Ауи тамамта йыздыритӏ. Кӏвакӏвра, йырхъвых. Закӏапӏ йгӏасхӏвауа. Схъацкӏы сцара, башӏасх, бшвабгу бтыртыри. Ишлерим келе. Йачӏву атахъу? Ишлерим келе. Уцахсна сата. Уабацауа? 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 Акӏылхыгӏв дгӏайда, тарба! Зджьакӏ йхӏвитӏ. Ауаса сакъачва бызшвала скъаза. Башӏас, ацыргъвына йа. Уа, ахӏамач, йхӏвитӏ. Тамам йбхӏваз, ауи акӏылхыгӏв дгьаъазтӏ. Ауи йрышта, йхъанчӏвикӏ ныкъвицитӏ, йачӏву, спсы ббатӏ, йыздыруа сыс лашара. Кӏвакӏвра, мшы, йбпӏатӏауа базхъвыц. Йшбымхӏвах, дгӏабмахвкӏ ауи нхагӏвыта. Ауи акӏвдзапӏ уара дызхъвыц, такӏв црыхӏвачванда йыбызшва сгвынгӏвыта. Кӏвакӏвра, бзи ббадзитӏ хъахӏвачвара. Бца, бигвынгӏвы, йтахъугьи гӏаббырдырта. Сынхуштӏ йхӏвума? Дгӏайратӏ дынхара. Момызтын, йахь йшынкӏыхуаш хӏкӏырта. Йзачӏв байрата йбхӏвауайа схъвы зфарыз? Йсырхъйапӏ зымгӏва, йсызгвыму пшкӏари бнысуи. Хӏгвынгӏвытӏ, йтахъыпӏ ауи нхара. Йынхашата хӏангӏалтӏ, йфушли йсысли. Швара швгӏвыджь швангӏалуаш зымбарыз, бара бзымдыруа швабыждзата дгӏващитӏ. Щта йсфарыда сара схъвы зфарыз? Ауаса йрабхӏвума, Къаращащ? Йрасхӏвун дгвыргъьатӏ акӏважва ахӏба. Бахща хӏква йзылчпада ухъачва нщара? Улызцӏыргӏвыта ауыс йшвауаш йчпа. Йсзыргӏвуа, ауи бзидздзата дбдыритӏ дара. Ари апшцӏа апны йхӏзынхатӏ агага. Зынгьи йгвы хӏгьамстӏ нхара хӏвара йахӏхӏваз. Ауаса са дгьсымбастӏ ари апш нхагӏвы. Дымцума, дпшума ари зунагӏва багӏваз? Дылбазамуа гьсыздырам, Къаращащ. Уыспӏайкӏан урыцхӏа йызгӏалхъвыцитӏ. Бахща дайрышпӏ, дыгьтыцӏуам уи лыпщащ. Сылрыпхащадзауата дымгӏвахъвыцӏитӏ. Дбагъьаз сахща. Щта хъацӏа датшкӏарам, йгьчӏыдам аджва лластын багъьара. Ауи тшылрычвгьаз хӏва йгьтам лгвы хӏарам. Щта дкӏважвадзапӏта тшалтитӏ акӏважвара. Ауи акӏвзапӏ зхьыз. Ари гьима. Джьащахъва збаз сара. Йгӏаснахӏвитӏ сгвы, ари зычкӏвын знапӏылу. Ари йгӏазхъвыцыз агаши чпара. Ачӏвыйа щта, ари апш гвжважва мгӏва зсылу? Ауи саргьи закӏыла дшызбара. Йхътӏыта йсхӏвапӏта, гӏвымата дгьспхьадзахуам. Йара уахьчӏва йджвыквсцӏа абадзахра. Йчгӏвычатӏакӏвква рейша йгьаудзахуам. Уа, спсы зхашваз, йгӏабыста асогӏат? Йбымхӏван ауи дбымдыруата, Кӏвакӏвра. Щта дгьсырхъвыхрым са уахӏа. Дабазымдырхуа йызлапшу анчвахъвыра? Дынхитӏ дашӏамсуа, айхӏара ддзыргӏвитӏ. Къару гӏайнатитӏ йцӏакӏву йквтара. Кӏваста аригьи хӏыбызшва йгвынгӏвитӏ. Йшпаджьаумщуша ауи акъыль ацӏарара? Са датшагьи закӏ гваститӏта. Башӏас. Йахънабырхӏватӏ ауасагьи, Кӏвакӏвра. Сзыргӏвуа. Йббитӏ, Сагитӏ апхӏвыспа цӏас, йсхъваран йсымапӏ агвыгъа мцы. Момо, йгьымцырам, сыпшкӏа. Йсзыргӏва, йсзыргӏва ауыс гӏайачӏвазаз мадзата. Сатныбымцӏын, ауи сгвы сырхӏва, Къаншауби бзи бибитӏ бызцӏабыргдзата. Кӏвакӏвыра, йбхӏваз ачӏвыйа? Къаншауби? Щта спсы сфарыс, счкӏарапӏ хӏа хӏнынхагӏвыта, счира гӏанымхауата бзи бибитӏ. Уыс балапш, бгвы гвыбзыгъа баздзыргӏвуата. Уа сылахь, йсзугвыгъайа уара? Уа саба йпсы угӏасцхърагӏуш макӏарала. Йсзычхӏушма анчва ауи аъара? Са съачхъуа гьаъам. Ацӏх згапӏ дзахрала. Уамыз, йхӏахьу сыцха кьангьашын, сбзибара сгӏанашахитӏ рыцӏа-рыцӏа. Уахъала са дыгьсымам йуагъьун бжьан. Уара йуызхъасцӏитӏ сымч зквымхъахуа спхыцӏа. Ахӏылахьква дара тшаладырпатӏ, ауаса йалапапӏ йауыру сыбра. Уа сынбжьагӏвчвада, уагагьи убатӏ. Ари акӏвма щта йззырхӏвауа насыпра? Са йспырапӏ цӏаста йурымгӏвахъгара. Срызгылитӏ сапхъанчӏвиква сащамхъаша. Анчва, ахратла йаъазтын кӏара, ауат йгӏасдырдыргӏатӏ айаша. Ари ауыс йгьсзалыргум схъазы. Акъыльла йузалыргушта йгьаъам. Утшгӏаснардырырмищ закӏыта саба йпсы. Датша зджьарала гвыгъартакӏгьи гьаъам. Снашвыгӏвахитӏ, сгӏаныжвымщын схъазы. Йауашызтын сара йсшвырдыршра сыра. Йназбума саба Ших йылактара азы? Момкӏва йгӏалсхма ауи агвыгъа мцыра? Зымгӏва сшвалалын схъалапӏ, атӏих! Уара тшузынасырхитӏ са щта, апсабара. Сшыншапӏ. Сазыразбуа сыззугвышуа дыргӏвана. Ари ачӏвыйа? Хъычӏв узащтамгьи асгвынгӏвы амзакӏыта, уззычпамгьи аъан, узащтам йаусабаппӏ. Тшыгвдыраквыкӏ адгал йхъатакӏыта. Тшыгвдыраквыкӏ? Джьащахъвапӏ йызгӏауа. Ари сгвы йтаз гӏалдыртӏ йутахъугьи хӏвата. Сбзибара мшыгӏдза йызлахӏауа, сызсачӏвуа мцата сагӏызмырбауа зхӏвата. Ауи йылхӏваз йгӏанныцӏуа закӏ сачӏвыкӏ. Дазыхӏазырхьатӏ хӏылахьква рзакӏыра. Йгӏанхаз мачӏдзапӏ. Йадгалу гвдыраквтшыкӏ. Анчва дгӏасцхърагӏапӏ. Йымщтахьла Кӏвакӏвыра. Кӏвакӏвыра йалбыргама хӏымш гӏадзатӏ. Уахъчӏва йыншуштӏ. Абар сара сбагъьара. Ари хабар йылзыга, Аминат. Баргьи дщаквкӏы. Апхӏвыспагьи дырдара. Йбасхӏвитӏ, дщаквкӏы. Зымгӏва анщтӏалх, ашв гӏатӏы мадзата. Швпещ дангӏаджвылцӏуаш ари чвамзаркӏы. Ауи амщтахьла йыншуштӏ зымгӏва ласдзата. Бца. Сыпшта бгӏай. Бца, сыпшта, йнапӏыцӏаститӏ анцӏа. Бысылманна бынасып илаханда. Дызбада швыуа Кӏважа йцӏба? Дгьыгӏвнам лпещ, йгьным лчарта, дгьымпхьама? Ари апш цӏапны щта адгьыл тшашыгӏвпа. Мудар, йчкӏару зымгӏва урыцӏгӏама? Уыззгӏайауаш зымгӏва срыцӏгӏан. Кӏвакӏвыра дгӏатӏ арахь ауатква ныжьта. Йббама, хӏан, хӏакӏьыдара йылчпаз? Ухъа злахъырхуаш акӏвпӏ зджьакӏы йрахӏвта. Йгьампшытӏ ахӏбара йцӏбара. Ахӏчва рцӏас. Нхагӏвыкӏ дгӏахӏзылчпатӏ напахыхкӏ апчагӏвта. Абар, Кӏвакӏвыра, йхъызхуаш бхъа анчва сибитӏ. Йахӏва нхагӏвыкӏ шибрычпаз лакъырдыта. Дгьынхагӏвым. Хърымшымха Къаншауби. Ачӏвыйа йбхӏваз? Йшвпхьадза Кӏвакӏвыра дщыта! Кӏвакӏвыра бзи, ахъвмарраква быркъвыцӏ, йгӏахӏваз зымгӏва ахъачваква бмыршвыруа. Лачӏвыйа йрызбжьу уара уазхъвыц, хӏырзыжьа даху закӏ заджвыкӏ хӏымдыруа. Йшпакӏву ахӏ нхагӏвыта хӏны дшхараз? Йыздыруа хӏыкӏаула сатшсмырхъвыхра. Закӏ атамам! Кӏвакӏвыра йылфахтӏ йылхъитаз! Ари аквыквнага лхъатапӏ амцара хыхра! Дахӏызтынгьи ауи йхӏыжьатӏ хӏара. Ай, Гващагъагъ, ауаса бчпа бызхӏвада? Ай, шыспса сажва, йгьрымам зыргӏвара. Уай, сызхъушда ауи сара сызкӏахуш сгӏвата? Сабигьи раухъун, рылахь агӏвыршитӏ. Айрыш бахӏкъвым, атгӏачва шӏыцырчӏвбзази. Щта, Азаман йахӏвуш ауат зымгӏва азпшитӏ. Ауи уахвитта, йгӏацӏщтхитӏта йъазитӏ. Эй, йа, ахӏа хъвапнахитӏ Азаман. Айрыш бибардра, ауи ажвакӏгьи гьала. Ауаса лпхӏа дылбан цӏигьи лнарадзуман. Ауи акӏвымкӏва ташаз акӏагьи лгвала. Йлыццӏ лщапӏква. Дъарыхӏвитӏ, спхӏа дсщырбах. Йгӏазчӏвыртӏ аткъвангьи райгвачва гвжважвагӏвадзата. Агвыргъьара дгӏащтӏнахитӏ гващагъагъ, акърымшамхалква лыцӏагылитӏ пшдзата. О, хӏайгвачва Къапаква, сынци, швгӏайгва, швгӏайгва! Габула рау арахь сынци. Салам алейкум. Йщтахь хӏанагӏвда айгвара къапа. Салам алейкум. Аураз дхӏайгвара агвакъвраква йшысыз. Гващагъагъ аспектакль йапхъахауа ахъвы гӏаншарата йызлалаз айшыста йгӏашвхӏыргвалашвахтӏ. Бибердыргӏа Аминат лаба Ших дырчӏвыуата аспектакль гӏалагитӏ. Аминат зымгӏва ргвы кӏыдылхуа лаба дылчӏвыуитӏ, ахабза йаквымкӏва акӏважвагьи длырчӏвыуитӏ. Ауи йгӏалцӏла агӏаншараква зымгӏва збауа апхьарцасыгӏв Аминат Гващагъагъ хӏва йлыхьицӏитӏ. Йащтагӏайуата Бибердыргӏа ркьадыгв апны нхагӏвыта Кърым Шамхалргӏа рычкӏвын дгӏайитӏ. Ауаса ауи мурадта йыму Гващагъагъ дигарныс акӏвпӏ. Кӏвакӏвыра лцхърагӏарала уи йзакъву дахъвыцитӏ. Йащтагӏайуата агӏв тлапкъ айгвабара рчпитӏ. Ай, Гващагъагъ, бырчӏвыу дарезымбан. Абабарала цӏхгьи мшгьи гьхӏызхъушым. Швымгылым ачкӏвынчва йгӏашврыпшдза агваран. Швча барджашыжв, йбардра гьгӏатхушым. Йымшыз дуахчӏа йгӏашуа бабара, йщтӏыцӏда гвыргъьара акыт шабгу накӏылын. Анахь-анахь йджвыквылцӏатӏ напӏкӏра, акӏважва чымазгӏвы лчалхъырпсса дгӏагылын. Щта, уыс дудздзакӏ ара апны йыншитӏ, агӏвахъакӏ адгыл данагӏла рыла. Хӏтпхӏа Сатаней нарт пхӏвыспакӏ дылсырпшитӏ, йщтӏышв хъачӏа йсыцызкӏуа арыла. Ара! Йгӏаущ! Къаншауби псарчвшвара. Йырхӏвитӏ уара чкӏвынкӏ щарда йахвта. Сарчӏва? Йгьсыздырам, Къаран, сарчӏва гӏасахвта. Йуыпӏ. Ахӏба дгӏанужьта айцӏба данугара. Сарчӏва бхӏван хабар хъвыцщтахъа. Уа, Къаращащ, бара бунагӏва багӏва. Йсшвапӏ йсыкву, йбтахъула бахӏва. Уахъыквашха, гьей! Ауи йара уахъа. Дзачӏв гӏвычӏвгӏвыс цкьа йабалала бахща? Бала батама, момкӏва йгьснымгӏвума? Усырхъвыхта хъага! Са уи сыргӏвума? Угӏасзымхуша сгӏвала йсхъахтӏ. Хъарду сасща. Йшуымхӏвахуа, Азагӏва, гамакӏва уызгӏва. Къаншауби, арса угвыла йуымрыдзын. Азгӏва йацхърагӏу йацитӏ угвыргӏва. Ддырбзихатӏ дхӏыгвла уара уапш дгӏалырсра. Ари амгӏан угвы аситӏ хъымгара. Йхъасцӏарым ари ахъаз згӏвата. Ари апшу аща ацкӏыс йгӏалсхпӏ апсра. Закӏас йабзихушым сара йбтахъугьи хӏвата. Йгӏахӏаупӏ, Азагӏва. Йхӏмауазтын йгӏахӏхъвыцпӏ. Къаншауби, йуымгӏасхан спсы йапшу суыхӏвитӏ. Саушазлагьи суыцпӏ. Дузапхьи дайхын, пшвыла йцитӏ, дузыгӏвитӏ. Анчва сибитӏ, сгвы гьазгӏайхуам схъа. Йхъасцӏитӏ спсы йапшу бара бгвы ацкьара. Шва швпшырта швпита акӏвпӏ зымгӏва рапхъа. Йызбитӏ ауагӏа шмахачауа сгьагьара. Йауыпӏ, бахъвыцта тынчта бычвхӏ уахъа. Са сщтӏалпӏ апахь, гьсыладзум апхара. Айшыцын хӏынасып слашара йсзыргӏвуа. Ауаса бгвы сщтӏхьара ацкӏыс йгӏалсхитӏ тшрыдзра. Са сылапш съагауала сыквлитӏ мгӏва. Йыздыритӏ, йхъацӏара мадза-мадзата сбхъвыцра. Уоу, йсчпарыйа сафта згӏва чыжвмыжв! Сбзибара лпахь сгӏащтӏанацӏуштӏ кыдбгӏата. Щта ауахъ сгьуыцхъвмаруам. Намкӏ-гӏамкӏвата чӏвырышв. Шушыншапӏ, сгьауам ауи ахӏахьа. Къаншаубий йымгӏва Дагъыстан дарцатӏ. Ауагӏа тшырчвидзитӏ акъамышква дрыла. Азгӏва йайгӏайтӏ, ауи дкӏанагвадзатӏ. Машакӏ йжын дталтӏ тшайтхарныс ачӏвыла. Дщтӏапӏ ауаса йымшгьи йыцӏхгьи апшхан. Уахъыкӏ йгӏайгвыквгӏвытӏ рбжьы йгӏапшцӏасыз арква. Йгьаурым, йсырдыруаштӏ акъвмыкъв хан. Дамырчӏварныс йшгӏайыз ататарква. Йшӏахъата йхӏван ахан йпны днадзатӏ, йгӏащтӏихтӏ аныгьи хвырчхӏва йайсугӏв гвыпква. Згвы мгӏвыз шарпныдзала ахъы йтарцатӏ. Къаншаубий дгӏайхын дщтӏалхтӏ, сырпсыпӏ хӏва. Йгӏацхъума ауаса акъвмыкъв хан айрыш? Дгӏашвауйа йшвчпалакӏгьи афырхъацӏа! Цкӏы-цкӏы йырчпумца дгӏалырхтӏ акъамыш. Къаншаубий дгӏалапӏ, йахъа йымч абаца. Сурыцӏх зынла хӏаухщан, ари абзира зу дгӏамдыруа йаурым. Йсзыргӏва схъагвылашвара, къвмыкъв хан. Са схъа шстахъыхым хъауцӏарыма? Эй, уымгӏасхан, йшпасыркӏвафыр? Сызфаз азгӏвакӏв, сазрыхӏвауа апсра хӏва. Уаса атаспгӏара йхабар судыр! Йубапӏ ауи лымдыруа сануъазалра. Ахъазгӏваца швмырхъвыхын хан йпхӏа. Эй, уылхъамгвыргӏван, хъвшвала цӏарала дъазапӏ. Закӏы йгьазхъасцӏахуам сара ауи ахӏа. Апсра сазпшитӏ, ауаса ауи йгьгӏамдзазапӏ. Айчважватӏ, рыцхӏа уахӏарквын закӏвы. Дабар атпхӏа, йгӏауалхӏвбатӏ абагдзара. Уасыдым сылымхьапщ ауи аъара. Ахъвымгара надзитӏ угвы. Са схъа сачвымахачитӏ, бара йбапшу дныжьта. Йыздыритӏ са сызлахъуш ухъвымгара. Усырбзихуштӏ. Уан ушгӏалрийыз апш съазагӏва ухьызщта. Са сызбжабгӏатӏ, сзыгӏанха спхьадза. Усзал хъапщылата, йгьуагъьасщарым сдырра. Хъапщылата? Йбуа сара уымшӏым. Хъапщыла дсымапӏ, сыхӏвссаквагьи духитӏ. Ужвы йухӏватӏ уанцӏра уара йшучӏвым. Уазхъвыц бзи-бзи. Анцӏри апсри алухитӏ. О, Анчва ду! Йсымума ахачӏвы? Йгьызбум зджьара лашаракӏ съацалакӏгьи. Датшата ухъвыцуа усчпапӏ йара уачӏвы. Йсчпарыйа щта? Йцарагӏатӏ йшцалакӏгьи. Бзибарала йсхвгӏатӏ ари анцӏра. Сгӏвычӏвгӏвысума йызцйыз ари апш бзибаша? Сакӏытӏ йатаркӏвах датша хъвымгара. Ахвитра сахӏва бзгылата щамхъаша. Зны сылшӏапшында сара сГващагъагъ. Ацкӏыс насып рыквума ачӏвыла? Йызгӏатӏ зымгӏва. Ачӏвыйа йуасхӏвуаш? Уцах. Йуымахымкӏва пшырта са сахьыла. Айнур, йгӏасыптхтӏ сынцӏра, ауаса йсзыргӏва. Йгӏацӏцӏтӏ анцӏра ацкӏыс абзибара апхъата. Йныжь, уачӏвы шарпныта уыквыл мгӏва. Уахъа тшатгал, утгӏачва урызцахчва ухъата. Йсаппаргвы. Ачӏвыйа щта йсурычпуш, хъасуырцӏата? Къаншаубий. Аллахӏ, сара мыжда. Уа, са Сынчва, апхыз тшхъамыбганда. Уа, Гващагъагъ, йпхтысхтӏ сара щарда. Сгӏашӏыхан йшвшвауа тӏакӏв йубан. Йгьпхызым сыпшкӏа. Къаншауби сакӏвдзапӏ. Сбызгӏайхта угӏвырсыз, йсзыргӏвуа хӏахъвыцра. Са ажвгӏванди ачӏвыли анйауа йхъасцӏапӏ. Къаншауби, сара сылахь гӏахъвыцра. Йзачӏв дуйа сынасып, стахча шабгу айззахпӏ. Сызгӏайхтӏ сбзибара, драухтӏ ссабиква раба. Уарджьакъгьи хъкӏытӏ, агварагьи алкӏлатӏ. Йара уахьчӏва рчӏаджьра гьаквсмыршума? Уахъвыцта тшпсща уахьчӏва схъагӏара йхълатӏ. Уыс нырхауа, йауа уахьчӏва пшымшума? Сквшыкӏ цӏитӏта сбзазитӏ сацӏа насыпгьнур. Щарда слызхъвыцитӏ схъацӏа йуыс знапӏылу. Слырбагӏума, схълырчӏвума Къвмыкъва йнур? Йшахьыз йпхӏвыс, йзачӏв ъазара йлылу? Са сыла дгӏацӏалитӏ ауи апхӏвыс щарда, ауи сгвы лзыгӏашитӏ. Ауаса йлызсуысйа? Зынгьи сылзыразтӏ, йгӏалылцӏтӏ хъварта. Зачӏв ъазайа, зачӏвгьи аймана пхӏвысйа? Сы йапшу уча. Йгьсгвапхум уцӏыхъата хшвах, ауыс цӏыхъва гьамам арса тшзауырщуайа? Сгвы мнагадза сцатӏ йатаргвах, Гващагъагъ. Уа сара йхъчӏвахыз, спхызква зджьасщауайа? Мцы гьбасхӏвуам. Йджвыквнацӏахтӏ ашвра. Йгвастӏ ауи, ауаса йджвыквсцӏун сгватра. Йсылрыфтӏ йгӏацӏцӏуаш ужвы Къвмыкъв хъвымгара. Йшаъазлакӏгьи сыквсуштӏ сцӏыхъватра. Йухӏвуш ачӏвыйа, сзылпссгӏуш закӏы? Йдыр сгьгӏацхушым йалаугаз ахъвыцра. Йаукъитӏ са сгвы, ауаса тшакӏ хӏвыркӏы. Йшстахъугьи щпа, йпырапӏ сара спчвыдзра. Мамо! Мамо! Бхъа са сацбанцӏра! Уа сылахь чвгьа йсыма йачпачӏвыта. Йгӏалсхитӏ уа унапӏыла са сущра. Сгьгӏацхушым уа датша заджва уылчӏвыта. Сщы! Закӏыла суыхӏвитӏ, сщы! Йатаргвах сбыхӏвитӏ бымгӏасхан! Ацӏайква рхӏатӏ, тшакӏы уатыр хӏатырла! Уаца йудырума, дгӏаугвалашватӏ ухан, пхдзы дылцатӏ йпхӏа лбзибара швырла. Закӏыла. Уара уахьчӏва йсфахитӏ сара сжьы. Джьахӏанамта йсчпитӏ сдуней снапӏыла. Ауаса йхцата злахъвашакъьаз, йзымхъвашауа ари адуней хкӏара. Уа угӏарапш йагӏвыкъьата йагӏвымкъьаз. Анчва, уапшы йгӏасутыз абзибара. Йрызшапӏ ауи зымдыруа ауагӏаква. Спсы атых! Йуыззаз абзибара нысла! Бнейласт, бнейласт, Къаращащ. Къаншауби дгӏайхуазтын хӏпшыпӏи. Дгӏамихуазтын хӏпны Къаншауби пшдза. Уа, йари хӏахъвква йчважвагӏвцынадзагьи гӏашвырчӏву. Уа, йари хӏахъвква йчважвагӏвымцуата. Са сгӏвылачва мгӏвакӏгьи гӏаквкъьатӏ. Йсчвагӏитӏ сылац, сшвыхӏвитӏ йсызшвыруа. Йсымдыруа гьаъам са гӏвычӏвгӏвыс лахьыта. Аджы дагьи йыласцӏума ауаса Гващагъагъ? Йшримтуаз йлитын, йлыквиххда лахьыда. Мамо дгьлахьыдам, азакӏы хъашвцӏа. Ари апш лахьыгьи зшамахъаз йгӏвычӏвгӏвысу. Ачӏвыйа уыздзыргӏвуа сара спхьарца? Йылзыхӏвауашва зымгӏва рацкӏыс йпхӏвысу. Угвла хӏара анбжьагӏв, угвыла йлыргах. Кьангьашыгӏв дгьаъам гӏвгвыкӏ йырзацӏцӏыз уысла. Щта, ахъазыкӏ дгьгӏамбзазатӏ Гващагъагъ. Ауи дгӏабзазатӏ, абзибара нысла.